ရခိုင်ပြည် ငါရို့အဖ ထူထောင်စွာ။ ယဟန် ယဟန် ရခိုင်ပြည်ကို ငါရို့အဖ ထူထောင်စွာ။ မင်းရို့အဖ ထူထောင်စွာလား ရခိုင်ပြည်ကို။ ဇာချိန်မှာ ထူထောင်စွာလဲ။ ကျွန်တော်က ရခိုင်တစ်မျိုးသားအားလုံးကို စော်ကားစွာမဟုတ်။ ဗိုလ်ချုပ်ကိုလည်း စော်ကားစွာမဟုတ်။ တာလီစွာပါ ရှိုင်းမျိုးသိမ်း၊ အဲသူကို ကြည့်လိုက်။ အဲသူမှာ ပညာလည်းမရှိ။ ထမင်းပဲ စားတတ်စွာ အဲသူ၊ ဦးနှောက်ကို သုံးပမတတ်။ လူဆိုကေ ဦးနှောက်လည်း ရှိတာပေါ့။ အရာ ထမင်းလည်း စားတတ်တာပေါ့။ ထမင်းပဲ စားတတ်ကေလည်း ဖြစ်ပမဟုတ်။ ဦးနှောက်လည်း သုံးတတ်တာပေါ့။ အဲသူက တစ်ခုလည်း မတတ်။ တစ်ခုချေ နားထောင်လိုက်ပါ။ ဇာလောက် ပညာမဲ့ဆိုကေ အဲပိုင် ဆဲနိုင်လဲဆိုကေ တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်။ နွား၊ မင်းမိကို ချူတီရေ ကောင်းဒီ။ မင်းဖ ဖြစ်လို့ မင်း စိတ်ဆိုးရေ ဟုတ်လား မင်း။ အဲသူ ကျွန်တော်ရို့ ရိုဟင်ဂျာစကားနဲ့ ကျွန်တော်ကို ဆဲနေစွာ။ ဇာလောက် ပညာမဲ့ဆိုကေ လူတစ်ယောက်ကို ဆဲနိုင်လဲဆိုကေ ရှင် သိပါမလား။ အဲသူက ပညာမဲ့၊ ကိုယ့်ထမင်းကို စားနေစွာ၊ မင်းစွာ စားစွာမဟုတ်။ မထင်ကေ့ မင်း။ အာရကန်ပြည်နယ်ကို မင်းအဖ ထူထောင်စွာနိုင်ငံလို့ မထင်ကေ့။ အေချင့် မင်းအဖ ထူထောင်စွာနိုင်ငံ မဟုတ်။ ငါရို့က မြန်မာနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး၊ မင်း ဇာလူမျိုးလဲ။ အောင်ကျော်မိုးရို့ နေဆန်းလွင် ယင်းသူရို့က ပညာတတ်၊ မင်းက ပညာတတ်က မဟုတ်။ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းသူရို့က ထိုင်နေစွာလဲ မင်း။ ဝေ ခွီး၊ ခွီးမဟုတ်။ ခွီးက ထမင်းစားရေ သခင်ကို သိတတ်တယ်။ နွား၊ မင်းမိကို ချူတီရေ ကောင်းဒီ။ မင်းဖ ဖြစ်လို့ မင်း စိတ်ဆိုးတယ် ဟုတ်လား မင်း။ ငါရို့ ဗိုလ်ချုပ်နဲ့ ငါရို့ တစ်မျိုးသားလုံးကို မင်း စော်ကားနေစွာ အများကြီးနော်။ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး ဟုတ်လား။ မြန်မာနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး၊ တိုင်းရင်းသားမှာ ရိုဟင်ဂျာ မရှိ။ ကျွန်တော်က ရခိုင်တစ်မျိုးသားအားလုံးကို စော်ကားစွာမဟုတ်။ ဗိုလ်ချုပ်ကိုလည်း စော်ကားစွာမဟုတ်။ ဗိုလ်ချုပ်ကိုလည်း စော်ကားဖို့ တစ်ခုလည်းမရှိ။ အရာ ရခိုင်လူမျိုးကိုလည်း စော်ကားဖို့ တစ်ခုလည်းမရှိ။ မင်းမှာ ပါးစပ်တစ်ခု ရှိရေ၊ ပြောချင်စွာတိ ပြောနေစွာ မင်း။ တစ်ခုချေ ဦးနှောက်သုံးလိုက်။ ထမင်းစားရေမလား မင်း။ တစ်ခုချေ ဦးနှောက်သုံးလိုက်။ တိုင်းရင်းသားလူမျိုး၊ တိုင်းရင်းသားမှာ ရိုဟင်ဂျာ မရှိ။ သဘောပေါက်လား။ ရခိုင်ပြည် ငါရို့အဖ ထူထောင်စွာ။ တစ်ခုချေ မင်းရို့ ဗိုလ်ချုပ်ပါးက မေးကြည့်လိုက်။ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးစုက မြန်မာတိုင်းရင်းသားလား မဟုတ်လား တစ်ခုချေ မေးကြည့်လိုက်။ တိုင်းရင်းသားမှာ ရိုဟင်ဂျာ မရှိလို့ ပြောနေစွာ မင်း။ ကျွန်တော် မင်းပိုင် ပညာမဲ့ကောင် မဟုတ်။ မင်းပိုင် ပညာမဲ့ကောင် မဟုတ်။ လူမျိုးကို ဆဲစွာကောင် မဟုတ်။ လူမျိုးကို စော်ကားစွာကောင် မဟုတ်။ မင်းက ပညာမဲ့။ မင်း ပြောချင်စွာတိ ပြောရေ၊ မဟုတ်စွာတိ ပြောရေ၊ မဟုတ်စွာတိ လုပ်ရေ။ မင်း လူမျိုးကို ခွဲခြားရေ။ ပညာမဲ့ဆိုကေ အဲပိုင် လုပ်နိုင်စွာ မင်း သိလား။ ငါက ပညာမဲ့ မဟုတ်ဝေ။ ထမင်းစားရေဆိုကေ တစ်ခုချေ ဦးနှောက်သုံးလိုက်။ ပြောချင်စွာတိ လိုင်းပေါ်မှာ မပြောကေ့။ တစ်ခုချေ ဦးနှောက်သုံးလိုက်။ ရခိုင်ပြည် ငါရို့အဖ ထူထောင်စွာ။ ယဟန် ယဟန် ရခိုင်ပြည်ကို ငါရို့အဖ ထူထောင်စွာ။ မင်းရို့အဖ ထူထောင်စွာလား ရခိုင်ပြည်ကို။ ဇာချိန်မှာ ထူထောင်စွာလဲ မင်း သိလား။ သိကေ တစ်ခုချေ ပြောလိုက်။ မင်းရို့အဖ ထူထောင်စွာ ရခိုင်ပြည်ကို မင်းရို့အဖ ထူထောင်စွာ။ မင်းရို့ ရခိုင်ပြည်မှာ မြို့တိုင်း ရွာတိုင်း မြို့တိုင်း ရွာတိုင်းမှာ ဆိုင်းဘုတ်တိ ရှိရေ။ ယင်းဆိုင်းဘုတ်တိကို လားလို့ကြည့်နော်။ ဇာဖြစ်လို့ ဆိုင်းဘုတ် ဖယ်ရဖို့စွာလဲ တစ်ခုချေ ပြောလိုက်။ ဆိုင်းဘုတ်ပေါ်မှာ မင်းသမိုင်းကို ရေးထားလိုက်ရမှာ ရွာတိုင်းမှာ မြို့တိုင်းမှာ ပြည်တိုင်းမှာ။